Imanalla, Kichwa Kamak Sisariy tantanakuy ukumanta kikinkunata yupaychanchik ninkapak munapanchik. Ashtakata yupaychapanchik kikinkuna ñukanchik redes sociales pankakunapi katishkamanta, killkashkamanta, tukuymanta. Tukuy imata rurashpapash shunkumantami kikinkunapak rurashkanchik. Kichwa shimi kawsashpa, sinchiyashpa katichun munaywanmi llamkashpa katipanchik. Ashtawanpash kikinkunawan paktami kichwa shimita tarpushpa katipanchik. Kichwa shimi kawsashpa katichun kay shamuk mushuk watapash. Ashtawanpash kikinkunapak tukuy muskuykuna sumaklla paktarishka kashka kachun. Yupaychanchik shunkumanta.